Lao nggomi ma rombe mpori, ando rombe fare nggomi. Oh, iyo pala, sama rombe mpori ndai dua. Ake di rawi ndai boto, malu ndai laina ana pegawe. Oh, ede ni, si romo. Iyo. Intina ndai ke, wati karawi ma iha. Cihi ni. Aina pa karawi ma iha, apalagi landa rero ngardo. Oh no. Ndai wau ja ke kau sakola kataho, wati sakola kataho wau ja. Iyo, oru ne'e ndai bula sakola. Ando lok mene nasib mena re. Iyo ni. Ede na'e-na'e pa kalembo ade ndai ke. Iyo, ede. Bawa orang sana ni. Doi wau ja na re. Kau ba dou ma tua lao sakola, wati rongga uma sakola. Wa'u rewo-rewo wa'u. Ngaha sai wa'u niki amba. Sakola. Iyo ni. Bune ja da ndake ke laona. Ya, tergantung dari nasib ndai dua ni. Nasib di rombe mena mpori ni. Iyo ni, lenga. Ya, kana'e pa saba ndai ake. Iya. Cou doa? Aduh, letakku sedorong. Paling kaki dei lah ya, sia dua. Oh no. Mai. Alae, au si toke kaimu nggomi re? Cou ma toke nggomi? Aina mpa turu nggahi nggomi. Fitnah re lebih kejam dari mpanga jambu, bade re. Wati bade fitnah-fitnah nahu ake, au ngge'e pili romoku. Coba le nggomi, de sama rombe ndai dua, wara edamu rima ma lampa toke tuta nggomi kande? Ita ne ke wati nggomi ma toke nahu. Tio, tio, tio. De edamu de sama rombe mpori kande. Sama rombe kande re. Tuh, tuh, tuh. Tap cence sia doho de. Wali, wali, wali. Au? Au si toke tuta nahu nggomi re? Sui kaimu nahu ma toke nggomi re. Daripada toke nggomi taho pu mpanga kalo Ina Sida ka. Wati iu nahu toke sakali ake. Boy poda ra ma wa'u. Boy disa. Kita sanggapi ma cara utak. Coba lalo. Mu eda lalo sanggapi ma nahu nggomi ke. Ulu salto ulu nahu tutamu ni. Lain kami tak dendai. Iyo romo, nggak takkan teru. Mana? Langsung dulu. Rai, de berhasil ndai. Kati komen ngawana cau sia dua. Ratu poin angi sia dua. Oh no. Wali, wali, wali. Laina toke, ra bale dou te wati bumbu. Cou ma bale ndai ke ni? Inae, sia doho aka pala bale ndai ke pala. Oh no. Tadi dua re. Bukan cara pernah. Laina lao tapa sia doho ka. Komen e, komen sia doho. Nele ese. Sini, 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 sini. Cara ando ake cakap, weh. Kalo iram nahu, kanta ja bale nami nenta di muda. Iyo, tos. Ede kanta ke turu karawi re. Iyo ja. Apa ure? Apa ure? Apa ure? De apa ure kai sia dua? Aumu tu bendore. Laina nami, laina nami. Hai, tiwara. Hai, tiwara. Hai, tiwara. Lenga ira. Kira mantap pencar ndai ni. Omai ni. Omai ra. De ipi dahu nahu ko doho pana. Ma darura we. Rai aka sia doho re. Oh, aka sia doho re. De, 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 de. Kang. Iki romo sore. Iki ra mok sore. Ake re.